Waaboos miinwaa Mshiikenh. Ngoding giizhgak, Waaboos gii-biyaanagidoone epiichbizod apii bmiptood. Gii-baapwaan Mshiikenh epiichi-beskaad. Nooj Waaboos gii-maakaadendang, Mshiikenh gii-maanenmaan wii-gwejkizhenid. Waaboos gii-nendam maanda aawan baapwin, miinwaa gii-daapnaan maanenjigewin. Waagosh wii-aawi e-kwaamdang gwejkizheng. Apii gwejkizheng gii-maajtaamgak, Waaboos gii-ni-gwejkizhe gchi-niigaan iw Mshiikenh, dibishkoo akina wiya gaa-nendang. Waaboos gii-dagoshin aabtooying teg, miinwaa gaawiin gii-waabmaasiin Mshiikenh ngoji. Gii-gizhizo miinwaa ekozi. Miinwaa gii-nendam wii-ke-noogshkaad miinwaa wii-ke-nwebshing. Gego waa giishpin Mshiikenh gii-baashjin kanaagod, gii-ni-gwejkizhe wii-giizhiitaad niigaan yaad. Akina maanda pii Mshiikenh gii-ni-bmose, dkokiid, ni-dkokiid, ni-dkokiid. Gaawiin wiikaa gii-boontaasii. Dash go minik gaa-ni-gizhizod maage gaa-ni-ekozid, gii-ni-aabjitaa. Dash wii go Waaboos gii-nbaa nooj gbeyiing biinish gaa-nendang. Miinwaa gii-shkozi, wiin gaawiin gii-waabmaasiin Mshiikenh ngoji. Wiin gii-ni-gichi-gizhiibtoo nikeyaa enji-giizhiitaang, dash gii-mkawaad Mshiikenh zhe baabiigod.